Səlamu əleykum, əzizə duston. Imruj pidəme ıştə sənəti barədə bə şımə qəp bıjənım. Mıni zınəkəson zındən ki, az fəhləm, сварщикim, tırki qaynaqçı votdən, farsi جوشکار, zındənim bə tolışi çoko bəbe. Аварийной службе vəmoku. Yəni çəmə ko kardə vırə ıvrəm bıbu, əmma аварийный maşinon nıştəmon, şedəmon bəştə ko. Ancəx ımruj ıştə ko barədə bə şımə qəp jəni, şımə mıni bəni tolışə fəali zındon. Ancəx har odəmi qılə ko sənətış heste ki, bəy ruzi doydə. Ə ko sənət bəy ruzi vardə. Çımınən sənət bə mı ruzi vardə. Bə qorən az ko kardəm ki, çı curə bəvoten, bıjiyəmon. Adətən inson ıştə sənətış piyeyniye. Sənət bəvədə bə insoni ləzzət doydə ki, insoni kardə ko bəçəy ıştəni ləzzət bıdə. Çəmə ko avariyə təmir karde, yəni qılə çiy biyədə, turba topiyədə, şedəmone təmir kardəmon. Ancəx az ımruj bə şımə ıştə sənət əsəri nişo doy pidəme. Yəni ki, həqiqətən har koədə qılə sənət əsəri bə meydon bekarde bəbe. Azən pidəme şıməni də sənət əsəri tanış bıkəm. Bəle, duston, jıqo qılə sənət əsəriye. Bımi votdən печка-ракета. Çı curə bəvoten, urusi voteynə душу вложил. Im çı ço qılə lınq. Im çı curə ko kardə ım peç? Çı peçi ıyo krışkaş heste. Iyo ezım şodoydən. Iyo ezım şodoydən. Ezımon şedən dəmandən bə armatura, qədə-qədə ezımon şodoydəş ıyo. Sutdə. Qədə-qədə sute peşedə, ıyo sutdə. Təxminən ənə otəş bedə. Bəni ğazi, ğazədə çoko otəş heste ənədə. Im ezımon sutencən eqınnən beyci ıştən bəsə. Əgər pidəni bo otəş bıbuy, ımi dəvastış. Imi dəvaste çığın vo bəkəray. Imiyən dəvastış, otəş okuşidə. Jıqo qılə sənət əsəri. Az bımi sənət əsəri votdəm, çünki çı curə bəvoten, qəşənqe. Ənə, sağ olun.